Inja, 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 Kirinya. Inja, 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 Kirinya. Kiorokere mwanka nthi. Kiorokere mwanka nthi. Ukumuthura ri, ni umwirigite. Kwina muntu turakamatire goro na kaboksi gakari uu, ene twaikira ncericene, nuntu barabara iji ni thuki. Thimu yaku ri, namijukagia? Are, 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 are. Inkumenya ati mijukagia, na nandi mutumwa waku ari aja. Mbaka Muriuki atinoga ni gutumwa. Ntinoga ni gutumwa. Mtumwa hauawi na Kiswahili umaugaga. Na nkoro yakwa ni iritubaga muno. Ntikumenya kana ni buria mwiri wakwa, kiro ciakwa ciongerekaga o ntuku. Ntikumenya kana ni buria majukumu mamwe mari marito. Kana ntikumenya kana ni ugua kana ni gukira. Ntanamenya. Ni ntumwa. Mbaka ni tuchanganyikagirwa. Mbaka rimwe ntiendaga kuuga ni turemagwa ni gukucia irio kana guta network. Ni antumire uma kumbira. Kuma Thuci mwanka Ntonyeri. Makambira mbaka rimwe turemagwa kumenya kiria gikuria kiria kingi. Rimwe ni turigeraga kumenya ka turi aritu o uu kana ka turemagwa ni gutumira ugi kana ume wetu ngatumwa. Makambira mbaka rimwe na rimwe tuthikagiria atongoria metu kuma Thuci mwanka Ntonyeri, tukarigwa ni mbi ikwenderea. Makamburia mbaka rimwe tugucaga makiaria, mwanka rimwe tukegua methori. Nontu ri mbaka nkauga, mbaka taringa mbica antu mama o ntuku o ntuku, no kamaugaga buria maruthite, na buria makarutha kana makathithia. Miaka nenda, miaka rudi. Ni kweli, mbaka. Ona Roma kana Rome itakirwe na ntuku imwe. Mauntu mama monthe maugaga mathithagua kana maruthagwa ku? Ni tuchanganyikiritwe mbaka. Wa ntuku, wa ntuku, no kamarungama makiugaga buria mathie bunge, mathie uwe ni county assembly, mathie gucua, na miario minene muno, na sauti iri iguru muno. Lakini tukarigwa atiri, ni wira uriku urutagwa mbaka? Kana ni gwetu i, guti wira? Makamburia mbaka, thaa iji kana thaa ino, ugacuiria kagita gaka turi, kintu kiria gionka tukwirwa ni thirikari iti na mbeca, magantuma. Thirikari iti na mbeca mbaka, lakini kwina icigo mbunge cingi, kwina kaunti cingi bado mauntu makwenderea. Ka thirikari ya Kenya yagire ya ubaguzi. Ka yatuikire ya gutethagia maria makwenda, magatiga maria matikwenda. Mbaka tukirombwa kura 2022, tweragwa atiri, tuthure thirikari ya William Ruto ya Kenya Kwanza, iria igakorwa rais kenda atongoria metu kuma gavana kuthi senator, kuthi woman rep, kuthi mwanka MP, kuthi mwanka MCA, makaringaringaga miari kana mirango, kuria makwenda magaturetera na inchu kana niyo uki na iria. Kenda Meru kuma Thuci mwanka Ntonyeri, ikara ta Kaanani. Mbaka mauria atiri, thaa iria gukwirwa gutina mbeca, kwina tenda twonaga igikirwa ngathitini bado, lami no igwikirwa. Mbaka kwina guntu tukwona bado no gugwakwa, mwanka irathi, na kungi ni gugwakwa into mwanya mwanya icigo mbunge 12 cia kuma Thuci mwanka Ntonyeri. Ngasmile, nkenenkerwa ngono iji kana nteto ino cionthe. Nkauga atiri, gagwicunia gati ururu. Nontu ri, guti ballot no imwe yaina muntu no umwe, kana yaina muntu umwe wenka, sorry. Kunthe kwaina zaidi ya umwe. Lakini wananchi moene ri, mamua moene, nimo makathura buria makwenda. Muntu anenkerwa turatasi ka tuthanthatu, amwe we mwene nimenda uyu mutune kana mwiru, nimenda uyu nontu ni wa mwiriga wetu, uyu nontu ni mwenda nontu wa kiama giawe, uyu ni muthura nontu akunenkera igana kana mairi. Nkerwa, antumi makagaukana, mamwe makiugaga, no mwanka mbaka uge uma. Mangi makauga, ari mbaka ga twabingirwe. Ngachanganyikirwa. Auga atiri, machuka magwatanira maria mabingirwe na igana, na kiama, na urongo. Na maria maugaga ari atikubua, atongoria ana matikubua. Magwatana mambira atiri mbaka, mere atiri, 2027, Murungu atutethie. Twambiritie kurombwa na kugambua. Indi mere ati na kithungu, "Never again to repeat." Tugatara, tutichokera kairi. Lakini ndatheka kairi riu nka, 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 nka. Ndegua wega muno. Na kithungu, nthuki ino iri kwigucaga atiri, iguaga atiri, kwigua bwega. Kwigua murio. Nontu ri, ti ria mbere antu kubenua na kwirwa urongo. Mukabenua na mukagurwa. We wanenkerwe igana na magana mairi kana na matano wathura muntu, utigatinde guteta ukiugaga mutikwona basari. Utigatinde guteta ukiugaga kwenu guti ruji kana runci. Utigatete kuuga kwenu guti na stima. Utigatinde gutunogia o ntuku o ntuku ati kwenu guti na maendeleo. Igana riria kana magana maria maku mairi ni ntumwa. Thi umatue lami. Thi umatue ndawa cibitari. Thi ni matuike basari. Thi ni matuike kila kitu kiria weragwa kagita kau. We wathurire muntu nontu wa mwiriga wenu. Ntuku inu ingi ya mwiriga, thi umwite umwira atiri, "Twina mwiriga na turaugire ni twenda one, two, three." We wathurire muntu na ukimenya kwenu guti stima, guti runchi rwa kunyua, guti nombi mukari ugu, lakini wamuthura nontu ni wa kiama giaku. Kiama cionthe headquarters Nairobi, ikinyie, uringaringe uge, "Ndathurire kiama, ni gintethie." Ni ntumwa. Ngirigire nirwa atiri mbaka. Ni maigaicha mwiri we. No, antu ni mamenyeria gukira. Nontu ri, ncokere kairi, kathanju ga kwiringa gati ururu. Muntu we mwene ri, niwe amuaga. Na nikio gitumi kwiragwa atiri, mwana atibatere kuringa kura. Iringagwa ni antu makinyite miaka 18 mena ibandi. Antu makumba gutumira akiri ciao wega. Antu makumba gutumira ubongo wao wega. Matikubenirua ni PR, matikubenirua ni mitandao, matikubenirua ni drama cia hapa na pale. Makumenya uma mbaka atikubua. Indi ukethira aciari tio ta mbaka na antumi ni ntumwa, makiuga atiri, "Mwana uria atina akiri mbega, gatagati ka we wagurirwe kura, gatagati ka we wathurire muntu wa mugongo wenu, gatagati ka we wathurire muntu wa PR, muntu wa drama, muntu wa movie, ugwe kana we una mwana waku ri, nuu umume kana muugi?" Mwana kubituka kigerio, ukagwa gia kuthura mauntu ukwona na metho. Ukona ati kubwira kini ukabingwa. Kwabingwa uri mukuru kunkia mwana. Mwana ni umume kana muugi. Yakinya bantu mbaka mere no tucenjie katiba, ana makathuranaga, tukamarugagira turi nja turi aciari. Nontu ni tukubingika muno. Nkuruki ya ana na ciana mbere 2027. Ni ntumwa. Au we no nyonti gutumana, mbaka Muriuki akeja na ntumwa ingi ruju. Ntumwa igukinya, na ntumwa ingi ni ruju.